السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہٕ چھُس گۄڈٕ اپیٖل کران سارنٕے کشمیٖر کٮ۪ن لُکن۔ مےٚ چھُ لڑکہٕ، أمِس چھُ ناو اویس گُلزار، سَن آف گُلزار احمد بگے۔ بہٕ چھُس روزان بجبیاڑا، اتھ چھِ ونان، أسۍ وُڈرٕ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ بسان، اتھ چھِ أسۍ ونان کریوا کالنی بجبیاڑا۔ تہٕ بہٕ چھُس أتنی بسان۔ یہِ چھُ مےٚ نافہم بچہٕ، 17 وُہرٕے چھُ بچہٕ، زیادٕ چھُنہٕ کینٛہہ۔ یہِ درٛاو گرِ، دوٚپُن، "ہے، بہٕ ہسا گژھٕ شہر کٲم کرنہٕ خٲطرٕ۔" مےٚ ونیاو أمِس، "ژٕ بیٚہہ ییٚتی، مجبوٗری چھنہٕ اَسہِ اور کینٛہہ، أسۍ چھِ موٚزوٗر طبقٕکۍ، أسۍ چھِ غریٖب طبقٕکۍ، أسۍ کرو ییٚتنٕے پننہِ مُطابق، کم کرو، زیادٕ کرو۔" مگر أمِس آو ذہنس منٛز، تِکیازِ أمِس اوس اتہِ دوستان، کستام مولوی صٲب چھُ اتہِ ناربل امامت کران، یہِ چھُ بارہمولہ رفیع آبادُک روزن وول۔ أمِس چھُ ناو ندیٖم احمد شیخ، مٲلۍ سُنٛد ناو چھُس محمد سلطان شیخ۔ أمِس سۭتۍ اوس أمِس دوستان، أمِس سۭتۍ اوس أمِس وۄتھُن بِہُن، تہٕ یہِ چھُ یِہنٛدِ وننہٕ مُطٲبِق۔ حالانکہِ بہٕ زانن نہٕ سُہ تہِ کِہیٖنۍ، تہٕ مگر آمُت تہِ چھُ سُہ یور۔ تہٕ وۄنۍ گوٚو اکھ چیٖز، یہِ اوس أمِس بار بار بہکاوان، بار بار اوس یہِ أمِس بہکاوان، "ژٕ یہِ، بہٕ دِمے ژےٚ کٲم، بہٕ تھاوَتھ ژٕ ہسپتالَس منٛز کُنہِ جایہِ، بہٕ تھاوَتھ ژٕ، مےٚ کوٚرُے ژےٚ ٹاٹا موبایل وٲلِس صحیح، ژٕ آسَکھ نٮ۪بر یِوان گژھان۔" ییٚلہِ تہِ یہِ اورٕ یِوان اوسُس، بہٕ اوسُس أمِس بار بار دَپان، "ہو گوٚبریا، اَسہِ چھُنہٕ اورٕ یورٕ گژھُن کُنہِ جایہِ، کیٛازِ مےٚ کَتھ پٮ۪ٹھ چھِ نظر، مےٚ کٕم نیٚچوۍ 10 مَرِ چھِ ییٚتہِ؟" یہِ نیٚچوٗ چھُم اویس گُلزار، بیٚیہِ چھُ أمِس لۄکُٹ بیٛاکھ، سُہ چھُ اَتہِ دارالعلومَس منٛز۔ مےٚ دوٚپُس، "ژٕے چھُے ہم ییٚتھَنَس، وۄنۍ کُس چھُم اَتہِ؟ اس لیے ژٕ بیٚہہ گَرَس پنٛنِس منٛز۔" وۄنۍ گوٚو، أمۍ مون نہٕ کِہیٖنۍ تہٕ یہِ چھُ ییٚتہِ نیران۔ دوٚپُن، "بہٕ ہسا گژھَے۔" ہیوٚتُن ماجہِ رۄخصت، بہٕ اوسُس تَمہِ ساتہٕ تہِ کامہِ بازرَس منٛز، ہیوٚتُن ماجہِ رۄخصت، درٛاو خۄدایَس حوالہٕ۔ اچھا، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ سرینگر چھُ واتان، یہِ چھُ ماجہِ کران فون، دَپان چھُس، "ہے، بہٕ ہسا ووتُس سرینگر، بہٕ چھُس ڈیرَس پٮ۪ٹھ۔" مگر یہِ چھُنہٕ وَنان کینٛہہ بہٕ کَتھ جایہِ چھُس۔ یہِ چھُ دَپان، "بہٕ ووتُس ڈیرَس پٮ۪ٹھ۔" مگر یہِ چھُنہٕ وَنان کینٛہہ بہٕ کَتھ جایہِ چھُس۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ روٗد أمِس دۄن ترٛٮ۪ن دۄہَن فون چالوٗ حظ، تہٕ ترٛیٚیہِ دۄہہِ بعد، ژورِ دۄہہِ بعد گوٚو سُچی بنٛد، پَتہٕ گوٚو نہٕ فون کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ کٔر اَسہِ کٲم، بہٕ ووٚتھُس پَتہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ، گوس بہٕ تھانَس پٮ۪ٹھ، مےٚ اَتہِ لیٖچھ ایپلیکیشن، اَتہِ ترٛوو یِمَن رپورٹ، اَسہِ دوٚپُکھ، "یِتھ پٲٹھۍ حظ چھِ دٔلیٖل۔" یِمو کَریٛاو گۄڈٕ اُدَر یَدَر، دَپیٛاوُکھ، "ہے نہ سا، یہِ چھُ ژےٚ کنگن تھانَس گژھُن تہٕ یہِ چھُ تَتے گوٚمُت مِسِز تہٕ ییٚتہِ نہٕ کینٛہہ۔" پَتہٕ کوٚر یِمَن زورٕے زارٕ پارَے ہُہ یہِ، تہٕ بہرحال گوٚو یِمَن تہِ اِنصافٕے۔ تہٕ یِمو کٔر کٲم، یِمو دیُت مےٚ پَتہٕ پُلسہٕ وول اَکھ سۭتۍ، دوٚپُکھ، "ہے ژٕ گژھ سا توٗرۍ۔" پَتہٕ حظ کٔر مےٚ کٲم، پَتہٕ ووٚتھُس بہٕ یِتھَے پٲٹھۍ، گٔے أسۍ دۄنوَے، وٲتۍ أسۍ کنگن۔ اور تَتھ چھِ وَنان وُسن۔ وُسن چھِ تَتھ وَنان، وُسن گاندربل۔ اَتی چھُ یہِ دارالعلوم احسن العلوم۔ پَتہٕ ووتُس بہٕ اور، تَمیُک مہتمِم چھُ محمد شفیق۔ محمد شفیق چھُ أمۍ سُنٛد ناو۔ پَتہٕ ژاس بہٕ أمِس نِش۔ أمِس ووٚن مےٚ، مےٚ دوٚپُس، "ہَتہٕ حظ ژٕ وَن تہٕ، یور اوس بَچہٕ آمُت تہٕ أمِس چھُ ناو اویس گُلزار۔" دوٚپُن، "اہن حظ، مےٚ نِش آو بَچہٕ تُہُنٛد، مگر مےٚ نِش اوس سُہ صرف أکِس راتَس۔ صُبحَس دِتۍ مےٚ تٔمِس رٔسیٖد بُک ترٛےٚ، بَس مےٚ دوٚپُس، 'نیر سا گژھ۔' مےٚ کوٚر تٔمِس تنخواہ تہِ، 8000 رۄپیہِ کٔرِس تنخواہ، 200 رۄپیہِ دِتمَس کِراے سۭتۍ، ووٚتھ تہٕ درٛاو۔" اَمہِ پَتہٕ ہسا ییٚلہِ سُہ ییٚتہِ، مےٚ ووٚن أمِس، مےٚ دوٚپُس، "ژٕ وَن تہٕ مےٚ، ژےٚ نِش کٔمۍ سوٗز؟" أمۍ دوٚپ، "مےٚ نِش ہسا سوٗز سُہ ندیٖم احمد شیخ۔"